Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai bro mai phlai tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma sai halaima are khaphang uaingsouhmo le, takhu keha no kabangmo ni kautma se. Abo khe Jisu Khristo dophinaima phaimo ni mari rao le tma tma phi, paithohmo sal ni mari rao le tma phi, bo ni kautma no tui ye se tini bo khe Isor ni kautma chung sa halaima chung khe na. Nai di skang the le, Jisu Khristo dophinaima phaimo bai akhe rapture ni bo juda ongma no chung si nai. Nai di rapture hingmo le, Jisu Khristo chumui jora bung phaikhlaimo se. Chumui jora phai se brouh kthar rao no muphri ksa bai khe kchuhsa tinamo ni jora se. Thoinai rao skang bahcha nai, brao hakhor ni pho brao bahcha nai se, brao ni bsaoh bsaoh bahai bahai khe brao skang bahcha nai. Abo pai khe kthang tongnai rao khebu askasa muphri ksa bai khe khlai thanngmo ni jora ong nai se. Abo no khe ou rapture. Akhe abo Jisu Khristo ni second coming hingmo le mai sing khe, bung purthimbi yo bung phaikhlai khaoh ye, bung bosi saisa, bung raja chá phai nai se. Abo no sing ou Jisu Khristo ni second coming, dophinaima bung purthimbi yo phaimo. Yar mi chung sima le bo rapture se skang ong nai. Abo ni yakgu se second coming le Jisu Khristo ni ong nai. Yar mi chung sima abo second coming bai rapture tma le juda ongmo tong, bo bini video le bari klauma ong nai, are mi yakgu wo bo bini no tui ye video snamma are khaphang uaingsouh. Phai di khe taoh le chung salai khe na, Jisu Khristo phaima ni mari ba rapture ongma ni mari rao le tma tma phi. Abo ni kebama point no tui ye chung salaima chung khe na, five point. Kehama le tma sing khe, brouh rao ni akol, human behavior change ong thanng nai se. Brouh rao ni akol slái thanng nai se. Chung Bible pore na, Bible pore khe chung slái khe mai ou. Dophinaima Timothi bsung sungthamma ni tahamma nchi ye tang bama. Himba nrao bo no bichi ye la di, paithohmo sal rao wo le khoukchimo souhphai nai se. Arphuh brouh rao sasaoh no chouh ham yag nai, rang ham yag nai, bakhan ong nai, tore hare khe tong nai, kau hamya sa nai, mma-mpha ni kau la ya ong nai, kaham ni bislái kaham choung ya ong nai, tongmung chaya ong nai, brouh hiaoma kroi ong nai, uaingsouhma kroi ong nai, kau bara bau ye sa nai ong nai, hing yag ye khna ya ong nai, bkha kroi ong nai, kaham no naislehnai ong nai, asamaimo brouh ong ya ong nai, mthaoh pate ya brouh ong nai, bakhan kplung ong nai, Isor no ham yagmo ni slái tongthao cháthao no ham yag nai brouh ong nai, sahka polhama ni khathoinai ong ye, akhe khathoimo bthai ni phaing no yachaoh ye la ya ong nai, bodei brouh rao ni thing ni nuh ye tong di. Hing di ro chung kma mai, Sadhu Pol le Timothi no srai khe sa ou, paithohmo ni sal rao le khoukchimo souhphai nai se, are sa. Akhe kma kma nai sing khe brouh rao ni akol bodei khe slái thanng nai se. Ro chung pore khe mai ha, arphuh brouh rao sasaoh no chouh ham yag nai, sasaoh no chouh ham yag nai se. Akhe rang ham yag nai. Chung sima paithohmo ni jora le, brouh rao ni human behavior change thanng nai se, brao ni akol slái thanng nai se, rang ham yag nai, sasaoh no chouh ham yag nai. Abo mon jora souhphai nai se. Bo rapture ni skang pho no ong nai, akhe Jisu Khristo phai ni skang pho no ong nai. Paithohmo ni jora le bodei khe se ong nai se. Tei ro chung pore khe mai ha, bakhan ong nai, tore hare ong nai, kau hamya sa nai, mma-mpha ni kau la ya ong nai, nai di bo joto rao mari se. Paithohmo ni mari se, ba rapture ni mari se. Akhe Jisu Khristo phaima ni mari pho se. Bodei khe se brouh rao ni akol slái thanng nai se. Ro chung tre pore phi na, brouh hiaoma kroi ong nai. Nai di chung sima, paithohmo ni jora wo le, brouh rao thei hiaoma kroi ong thanng nai se. Bari chung krima sa se. Hiaoma kroi ong thanng nai se. Nai di ro chung sima, bo kau tang le sbo ni bo panda sa mi sing khe, khathoinai rao panda wo sa mi se. Chung sungbrima pore khe chung mai ou, Isor no ham yagmo ni slái tongthao cháthao no ham yag nai ong nai. Ro chung bekhe khathoinai rao sa mi sing khe ro chung mai ha, Isor no ham yagmo ni slái tongthao cháthao no ham yagmo ong nai. Sbo Isor no ham yag sing khe, khathoinai rao no Isor no ham yag nai. Ro samo le, abo khathoinai rao se Isor no ham yagmo no yag bera ye tongthao cháthao no ham yag nai. Abo ni kautma no se ro Sadhu Pol le srai khe sa tong se. Yar mi chung sima, bo kautma le khathoi rao no samo ni kautma le. Khathoinai rao se, specially Christian rao. Khathoinai rao se brao ni bodei khe akol slái thanng nai se. Isor no ham yagmo ni slái, Isor ham yagmo bera ye tongthao cháthao no ham yag thanng nai. Hiaoma kroi ong ye thanng nai se. Uaingsouhma, hiaoma, khatungsung nuhmo ma, khalolaimo ma, jromsoimo ma kroi ong ye thanng nai se. Tma mi sing khe, mai ni definition labo no ne. Uaingsouhma, khalauma, jromsoima, khatungsung nuhmo ma, abo joto se mai ni definition se, mai ni mthaima se. Eni brouh ni thing yo maya se kroi tha sing khe, abo joto no kroi tha se. Brouh kthung ye bahcha nai. Abo no rao chung pore khe maiha mma-mpha ni kau pholai ya nai se. Hing yag khna yag nai. Tori hari khe tongnai, rang kha tongnai. Abo ni chore khe uaingsouh thai to chung, bo joto no chung to purthimbi khe chung ta se chung nai na. Chung are khe uaingsouh na, purthimbi yo rang hamya ni sroh chung ni tha brouh rao. Office wo maha samung chánai ha sing khe, gus ri ya khe maha samung se chá si ya. Office brouh no torko se rang gus ma ri ou. Bising ka chánai rao. Yar mi chung se ma bodei khe se brouh rao ni thing yo rang kha tongmo le kplung se. Tma thoh phi ya, brouh rao ni thing yo maya rang ye tha. Are Jisu Khristo, paithohmo ni kautma bung sasaomo keha chung mai ou, brouh rao ni thing yo maya kroi ye thanai se, are bung sasao, chung le kautang chung pore na. Mathai songkhol 24 ni tang 12. Akhe hamyama bangphainai ong mi, brouh gbangma ni thing ni maya kroi ye thanng nai. Jisu Khristo le srai sa tong, paithohmo ni jora le ang phai ni ska le kmangnai sing khe, hamyama bangphainai ong ye thanng mi. Phola hamyama purthimbi yo samung tangthouhmo ni jora ongthar panda wo, brouh kmang thanai sing khe, maya kroi ye thanng nai se. Hamyama sahka hamyama gbau phainai mi maya kroi ye thanng nai se, are sa ou. Yar mi to chung are khe uaingsouh nai le khe na. Brouh rao ni thing yo maya le tong ha. Brouh rao ni thing yo maya kroi ye thanngmo ni jora se to ong sa tong sa. Tma mi, Jisu Khristo phai ni sampha tong se, rapture sampha tongmo ni mthaima se, paithohmo ni jora sampha tongmo ni mthaima se, brouh rao ni thing yo maya kroi kha. Tabo no chung thanng nai khe nuh ou, sasao ni bsa rao no torko dustbin rao khuimo rao ma rao chung nuh ou. Asuh jora khe maya kroi ye thanng se, bsa rao no sahka wo se maya kroi kha nai khe di, chung uaingsouh nai na. Mma-mpha rao bsa rao no sahka maya kroi ye se, dustbin rao sasao bsa rao no khui mai ou. Chung are khe uaingsouh na, posu rao le brao ni bsa rao no brao le maya ou. Asuh hamyama samung tang ya posu rao le. Bo se brouh rao le posu suh pho ong ya thanng se. Sasao bsa rao no dustbin khui tongmai khe ba. Asuh jora khe maya kroi ye thanng se. Chung are khe uaingsouh na. Tma mi, Jisu Khristo phai ni sampha se. Bung sasaomo kautma pura ong tong se. Ro chung mai ou Sadhu Pol sasaomo kautma pura ong tong se. Maya kroi ye thanai se. Akhe, brouh rao se akol slái thanai se. Tongmung hamyama jila khaoh bai, Kchusoyang Isor no hamyama slái yo, tongthao cháthao wo, abo ni ma jila khaoh bai, bulpai thanai se brouh rao. Abo chung are khe uaingsouh na, Christian rao zaga hing ye chung ma hingmo. Christian rao deso chung hing ye ma hingmo le tui sing khe, Europe country wo ne, are khe America. Bo continent no se chung, Christian rao ni zaga chung ma hing ou. Bo se chung are khe uaingsouh nai khe na. Europe wo pho nai di, akhe America continent no pho nai di. Kchusoyang Isor no krinai, Kchusoyang Isor no muinai, join baja kroi kha. Girja hahnaima join se kroi kha. Bodei khe se bra se yak bira pai tham sa. Tongthao cháthao bulpai tham sa. Chung Christian para ma hingmo, Christian zaga hingma tongmo America phung thu, akhe UK rao phung thu. Kchusoyang Isor no yak bira se phuja sta khenai rao thi se, thangpai tha. Mtai no phuja khenai rao, mtai no pusi ni se gbai tha. Satanic church bai koi tha. Abo no pusi ni se gbau ye tha. Akhe LGBTQ. Abo khe kmai sing khe, chla bai chla tonglaimo, broi broi tonglaimo, muima rao bai pal tongma, abo ma samung khaima, Kchusoyang Isor gingsa thaohma se, to gbau ye tha. Yar mi chung are khe uaingsouh nai na, human behavior change ong tham se. Society, sudden change ong tham se, askasa slái tham se, society slái tha. Broi bai broi tonglaimo ma rao chung nai khe di. Yar mi chung se nai di, bodei khe se brouh ni, human behavior le change ong tong sa, akol, brouh ni akol change ong ye tong sa. Bible chung no sasaomo kautma se, pura ongphai tong se. Are mi chung se ma le kmai sing khe, paithohmo ni jora sampha tong se. Abo no Jisu Khristo le sa ou, ang phai phuh le, khathoi ye tongnai rao no nuhsao ya ong nai se, are Jisu Khristo le sa ou. Ang taoh bai dophi ni ma phai phuh le, mnusu bsala bung taoh bai ha dophi ni ma phai phuh le, khathoi ye naisao tongnai rao no nuhphai ya ong nai se bung. Tma mi brouh ni akol hamyama slái thanai se, chung le kautang kha chung pore na. Luk bsung 18 ni tang 8. Bung le jepho do ye se ma khe nai se. Are hing pho, mnusu bsala phai phuh wo, bo purthimbi yo bung khathoimo nuhphai nai de? Ro chung question mark tongmai ou. Mnusu bsala bung phai phuh wo purthimbi yo bung no khathoi tongnai rao no nuhphai nai de? Nuhphai ya ong nai se. Abo nuhphai yamo ni kautma no ro Jisu Khristo le sa tong se. Mnusu bsala bung ro phai phuh wo, purthimbi yo bung no, khathoi tongnai rao no nuhphai nai de? Nuhphai nai se. Tongmung hamyama wo tongnai rao songma no nuhphai nai se bung. Yar mi chung sima le kmai ni, thema le kmai sing khe, brouh ni akol slái thanai se. Akhe tre se slái nang nai se. Paithohmo sal sampharuh, Jisu Khristo phai ni sampharuh, rapture ni sampharuh, brouh ni akol te slái ruh, slái ruh khe hamyama jila khaoh bai yapri si nai se. Bodei tong ha sing khe chung sima o, Jisu Khristo phai ni sampha hing. Noima le kmai sing khe, Philnai duari baihkhouhnai. Philnai Khristo baihkhouhnai se, chung bere kau tang khe pore na. Mathai songkhol 24 ni tang 4 ni chi tang 5. Akhe Jisu brao no sa ha, Keha pho nrao no lama krori mai yamo dei khe tikna khe tong di. Tma ong mi, aini mmung wo brouh gbangma se, Ang se Khristo hing ye phai nai sei, akhe brao gbangma no lama krori nai sei. Nai di, ro chung srai khe mai Jisu Khristo le skang ching no sasaoh tui sa. Ro chung pore khe mai ha, Jisu Khristo brao no sa ha hing ou, Keha pho nrao no lama krori mai yamo dei khe nrao tikna ong di. Tikna ongmo ni kautma sa ou, akhe tma ong mi, aini mmung wo brouh gbangma se, Ang se Khristo hing ye phai nai sei. Ang se Khristo hing ye phai nai sei. Jisu Khristo le sa ou, Ang se Khristo, ang se Jisu hing ye ro purthimbi yo gbangma phai nai sei. Tei khe abo le kau tang chung pore na. Mathai songkhol 24 ni tangkhol 23 chi tangkhol 24. Arphuh keha suh nrao no nai di, Khristo le ro wo sei, akhe uro sei hing ye sa khe ta khathoi di. Tma ong mi, philnaima Khristo bai philnaima duari baihkhouhnai, akhe mara ktor ktor lih ongmo samung rao no phnuhnai, mainang mi ong sing khe thir khemo brouh no pho se lama krori nai. Bini ro chung kma mai Jisu Khristo le srai khe sa ou. Oro se Khristo tong ou, oro se, uro sei sa, oro pho no ta khathoi di. Chung pore khe mai ha, philnaima Khristo baihkhouhnai are sa. Yar mi chung se ma, philnaima Khristo le baihkhouh ye tong song ha. Chung are khe uaingsouh na. Purthimbi yo sasaoh no Ang se Khristo, ang se tuikhouhnai bagra Jisu Khristo second coming phai mi sei hing ye sanaima le purthimbi yo gbangma song ha. Chung are khe uaingsouh ang se khe chung nuh ou, Russia pho keha baihkhouh ha. Bung sasaoh no Khristo hing ye sa se bung lelaoh ye tong ou. Akhe thaohsouh khe bini samung haima rao mai ya se alum rao bung klái ye tong ou. Akhe mangthaoh phi ya, Philippine no pho baihkhouhmo chung nuh ou. Bung pho sasaoh no Khristo hing ye sa tong ou. Akhe mangthaoh phi ya, Australia pho nuh ou. Bung pho sa ou sasaoh no, ang le Khristo sei, ang le Jisu Khristo sei second coming, are hing ye sanai rao pho tong ou. Akhe mangthaoh phi ya, Malaysia ni abo bung pho sa ou, bung sasaoh no Khristo hing ye sa ou. Akhe mangthaoh phi ya Mexico, aro ni bung pho bodei khe no sa ou, sasaoh no Khristo hing ye bung sasaoh no claim khe sakhouh tong ou. Bodei khe se, brouh gbangma se sasaoh no Khristo hing ye sanaima baihkhouh ye tong ha. Akhe mangthaoh phi ya UK ni pho, bo bung pho bung sasaoh no Khristo hing ye sakhouh ye tong ou. Bodei khe chung uaingsouh nai na. Sasaoh no Khristo hing ye sanaima gbangma se. Amang thaoh phi ya, Brazil pho baihkhouh naima tong ou. Bung pho sasaoh no Khristo hing ye sakhouh se bung prochar khe khouh ye tong ou. Sasaoh no Khristo hing ye sakhouh tong ou. Akhe mang thaoh phi ya, Japan pho, bung pho bung sasaoh no Khristo hing ye sa ou. Ang le Jisu sei, second coming ang le phai tong song ha, are hing ye sanai pho tong ou. Akhe mang thaoh phi ya, Puerto Rico hing ni keha, bung pho sasaoh no Khristo hing ye sa ou. Amang thaoh phi ya bung le bo 666 no se number kaham thaoh lanai nang nai, are hing se bung le prochar khe khouh ou. Abo Khristo se bo number 66 lanai nang ou, are hing ye bung sakhouh ye tong ou. Abo choreh khe uaingsouh nai na, bo de Khristo. Number 66 le chung Bible pore khe chung mai ou, hamyama khe chung Bible chung no sakhouh ye tong ou. Bo se bung khe le abo 66 number le kthar sei, are se bung no sakhouh tong ou. Bodei khe sasaoh no Khristo hing ye sanaima, philnaima Khristo baihkhouh ye tong ha. Akhe mang thaoh phi ya chung nuh ou, Indian ha ni pho baihkhouh naima tong ou. Bo bung bung sasaoh no Khristo hing ye sakhouh ye tong ou. Prochar khe ou bodei khe se. Akhe mang thaoh phi ya chung nuh ou, Africa wo pho chung nuh ou. Bung pho sasaoh no Khristo hing ye bung sakhouh ye bung bere khe tong ou. Bini le 12 jona sichu pho se tong kha ou. Bodei khe chung nai hing nai ha si khe, sasaoh no Khristo hing ye sanaima, Jisu Khristo sasaoh no kautma le pung phai tongmo ni jora khe chung nuh ou. Akhe mang thaoh phi ya chung nuh ou, Korean ni, bung pho sasaoh no Khristo hing ye sakhouh ou. World Mission Society Church of God ni sabo. Nai di, bo bini kautma tui ye ang video snammo sei, bo se, brao ni photo sa keha use khemo bai se, abo ni video no delete khe ri phi ou. Asuh jora brao abo hamyama le strong khe bahcha ou. Aro ni, Ahn Sahng Hong se Khristo se. Akhe bini bihih, Jang Gilja khebu, bung khebu, Mother Jerusalem sa, sorgo ni mma, sa ha bung le. Bodei khe se kauphi duari sa brao. Sasaoh no Khristo hing ye sakhouh ye tong ou. World Mission Society Church of God. Chung bari tikna nang ou. Akhe mang thaoh phi ya chung nuh ou, akhe China ni Eastern Lightning Church of Almighty God. Aro ong khe broi se Khristo ong thanng phi ha. Abo broi se Khristo, nai di bo bini kautma tui pho ang video snam pai ha. Nrao se nai ya khon pai khe naima panda no na. Are mi choreh khe uaingsouh nai na. Bodei khe se sasaoh no Khristo hing ye sakhouh tongnai brouh gbangma se. Akhe tre tre pho gbangma se. Jisu Khristo le skang di sasaoh tong ou. Ang se Khristo hing ye sanaima baihkhouh nai sei. Philnaima Khristo baihkhouh nai sei, are sa. Akhe mang thaoh phi ya ro chung pore khe chung mai ou. Philnaima duari pho baihkhouh nai se, are sa ou Jisu Khristo. Philnaima Khristo thohphi ya, philnaima duari pho baihkhouh nai se. Imo chora khe uaingsouh nai na, taoh wo purthimbi yo gbangma prochar khe tongnaima tong ou. India ha pho tong ou. Sasaoh no duari hing ye, raohya buya rao hamri ye tongnaima. Kauphi bai khe hamri tong sa abo. Ham samri mai ya brao. Jisu ni mmung wo raohya buya hamri ye, prochar khe tongnaima rao pho tong ou. Brao ni prochar khemo kautma le kmai si khe nai di. Keha ma le kmai khe srabo mai nai. Jisu ni thing phai khe srabo mai nai sa ou. Knoima le kmai si khe biaram hampanda mai nai, are sa ou. Kethamma le kmai si khe nrao ni life wo success ong nai. Nrao suh chungmo le success ong nai. Bodei khe se brao ni prochar le bo mungtham chouh se. Jisu Khristo no khathoimo ni tuikhouhmai mani kautma rao brao le sa ya. Aro chung srai khe sikhouh lamai ou, kauphi duari sa bo le. Brao prochar khemo le, bahaing chini hampanda rao srai brao le sakhouh ou. Nrao srabo mai nai, biaram hampanda mai nai, nrao life wo success ong nai. Nrao se Jisu ni thing phai mi si khe, nai di brao abo Jisu ni thing phai mi mo le kmai si khe, brao ni church wo phai khe, brao no khongma khongsa rao, brao no chanda rao ri khe, abo ni kautma se. Bo se brao themo khe Jisu Khristo ni brao the ou. Bodei khe se ro ha wo gbangma bodei khe phil chá tongma duari gbangma se. Amo chung Bible kautang khe chung pore na, Pitor le bodei khe sa ou. Dophenma Pitor msong sung ni mani tang ni chi tang tham. Akhe brouh gbangma se brao ni lachima suh tongmung no ruh nai, akhe brao ni baoh ye boi bthema ni lama no le hamya hing phrung nai, akhe brao khabaimo bkha tui ye kauphi rao bai nrao no kaseh chá nai. Nai di kma kau sa tong. Bo le philnai kauphi duari ni kautma no bo Pitor le sakhouh tong se. Ro chung thema sima le kmai si khe, brouh gbangma se brao ni lachima suh tongmung no ruh nai. Iyar mi chung sima le kmai di, bodei kauphi phrungnai rao, kauphi duari rao thing le brouh gbangma ruhphreh nai se. Iyar mi chung sima, brao no se brouh gbangma ruhphreh tong ha si khe brao le gboi hing chung choh nai ya. Brouh gbangma ruhphreh tongmo bai le gboi hing choh nai ya, mi brouh gbangma ruhphreh nai se ro, Pitor le srai khe sa tong. Abo dei kauphi duari rao, kauphi phrungnai rao sa thing le brouh gbangma ruhphreh nai se. Akhe mang taoh pherao chung pore khe mai ha, brao le brekhe phrung nai si khe, gboi bthema ni lama no le hamya hing ye phrung nai. Gboi bthema ni lama no le brao le hamya hing phrung nai, himba brao le kma no phrung nai, kauphi se brao le phrung nai. Teibo sa le khe, nrao phai di, success ong nai, biaram hampanda ong nai, akhe nrao life wo srabo nrao mai nai. Bo mungtham se. Bo nrao ni spiritual hampanda, Jisu Khristo no khathoimo ni yo, phola ni hampanda le sa ya, himba bahaing bthai ni hampanda no chouh se. Bodei ma wo thanngmo bai le spiritual le grong mai ya, phola wo tongmari pre. Bodei khe se ha wo gbangma, bodei khe hamyama prochar khe tongma. Kauphi duari, thao rao pha tongnaima rao, som rao pha tongnaima rao tong. Ong yagmo thao, bodei khe se kauphi duari le ha wo gbangma khe baihkhouh. Jisu Khristo sasaomo kautma pura ong tong se. Akhe ro chung pore khe mai ha, brao khabaimo bkha tui ye hing. Abo dei kauphi phrungnai rao le brao ni khabaimo, brao le rang khabaimo bai khe se bodei khe prochar khe tong. Abo no thao pha ou, som pha ou, saban pho pha ou, rumal pho pha ou, ong yagmo rumal. Abo pai la ha si khe bera hamnai sa ha. Bodei khe se brao rang kamai khe tong. Bodei khe se brao thao pha ye rang kamai khe tong. Rang khatungmo bai khe Jisu Khristo ni mmung la ye prochar khe tongmo pho ha wo gbangma se. Akhe ro chung pore khe maiphi ha, kauphi rao bai nrao no kaseh chá nai. Joto se bang se mala kauphi se. Kauphi bai khe se brao le kaseh ye chá ou. Bo philnai duari rao le, kauphi duari rao le, brao le kauphi samo bai se brao le kaseh ye chá ou. Bodei khe chung sima, purthimbi yo bo philnai duari le gbau ruh, gbau ruh se. Tre se baihkhouh nai se. Paithaohmo sal sampha ruh, tre gbau ruh, tre gbau ruh. Philnai Khristo, philnai duari tre gbau ruh, gbau ruh khe baihkhouh nai se. Bo joto se baihkhouh tong ha si khe chung sima o, paithaohmo ni jora, rapture ni jora le sampha tong se ong ha, chung sima. Kethama point le kmai si khe, sign of technology. Ha wo betha technology bau ye tha. Brouh ni singrungma bai khe ye juda juda technology baihkhouh ha. Abo pho keha, paithaohmo ni jora ni mari se. Chung Bible kautang khe chung pore na. Daniel msong sung chinima ni tang broi. Himba nung Daniel, abo kauthai rao no bol toing di, akhe abo boi no khapha toing di, akhe abo paithaohmo sal souhphai ha ni jora toing di. Gbangma brouh se jangthang jangthang onglai nai, akhe simoma bari bau nai se. Nai di ro chung sima, Thema le chung kma sima khe nai di, Daniel no sa ou, bo kautma le nung bol se tingra di sa ou, mami aphun jora wo ong ya ma panda. Kchusoyang Isor bai khe ye bung no sirimo man kautma se ro. Buskang ni kautma Kchusoyang Isor bai khe siri mi, bo se chung pore khe mai ha, bo no se bol se tingra di sa ou. Mami aphun jora wo ongphai ma samung se. Himba ro chung pore khe mai ha, chini jora se ongphai tongmo ma khe chung nuh ou. Keha ma le kmai sing ro chung mai ou. Gbangma brouh se jangthang jangthang onglai nai. Jangthang jangthang khe gbangma brouh onglai nai, travelling khe nai. Emi chora khe uaingsouh nai na, to brouh rao travelling khemo. Jangthang jangthang ongmo ma le, phut phut khe minute second bsing yo se chung je thimi thing chung thanngmai ou. Gonta ni bsing yo se chung je thimi thing thanngmai ou. Mami, chung gari gura bai khe chung je thimi thing thanngmai ou na. Flight rao bai khe chung phut khe America pho chung thanngmai ou. Bo se chung sima, boro bo Daniel no sa tongmo somoi le akhe ongmai ma, possible ong ya, ongmai ya. Mami aphun somoi le ongthouh pho brao ni gada, ar khe korai se. Abo bai khe se brao jangthang jangthang lai ou. Bo se tor chora khe uaingsouh na. Jangthang jangthang khe brouh rao travelling khe thanngmaimo rao le, bo technology chu thanngmo ni deing yo, brouh ni gian simoma chu thanngmo ni deing yo se, gbangma gari gura bai khe, flight rao bai khe jangthang jangthang mai. Emi chung sima le kma khe bo Daniel sasamo kautma pura ong tong se, pura ong tongphai mi se. Akhe mangthouh phi ro chung pore khe mai ou. Akhe simoma bari gbau nai se. Simoma, singrungma bari gbau nai se. Chung are khe uaingsouh na. Brouh rao ni sahka wo to simoma gbau thangma are sa nai ya. Brouh rao ni sahka wo simoma internet dei pho chung simai ou na. Brekhe mai mi song nai, chung YouTube dei pho simai ou. To chung are khe uaingsouh na. Isor ni kautma pho nrao bo YouTube dei pho khna tong ou. Bodei khe se, Bible ni kautma rao nrao sni khouhmai ou. Emi chung sima brouh rao ni simoma le bari gbau ha. Google dei pho, gbangma brouh rao sikhouh maimo khe lama kláima khe ha. Singrungma gbau ha, technology churu churu ha. To chung uaingsouh thai ni khe di. Brouh ni simoma gbau thangmo bo AI baihkhouh ha. Artificial intelligence. Nai di, abo ni deing se, brouh rao gbangma sikhouh phi mai ha. Samung no kláima khe, samung wo phrangmai ha. Bo AI ni deing yo, artificial intelligence. Nai di chung are khe uaingsouhma. Bo AI se, khathoini mthoh pho hahsoing thanng ha. Laini bosi yo chung nuh ou, bo AI ni deing yo se, Germany ha wo, keha kuarenouh wo Isor ni kautma sakhouh ou. AI ni deing yo. Chung are khe uaingsouh nai na. Abo joto ba kaham de. Nai di chung sima, Isor ni kautma sakhouh nai le spoil se khe, Phola Kthar bai khe dagemo ni de khe sakhouh mai ya na. Isor kau sakhouhmo pho keha Phola Kthar ni samung se. Evangelist ongma, pastor ongma, ne, procharoh ongma, abo joto pho keha Isor bai khe rimo yakmar se, Phola Kthar ni yakmar se. Abo chung are khe uaingsouh na, abo brao khui ya le, sabo sakhouh mai ya. Bo chung uaingsouh nai khe na, bo AI ni deing yo se, artificial intelligence deing yo se, Isor ni kautma sakhouh tongmo rao chung nuhkhouh ye tong ha. Nai di, brao le bekhe sa nai, internet deing yo se brao le, lakhouh ye brao le Isor ni kautma no sa nai. Abo joto rao le, chamoma ongpai ya nai se. Kauphi nai se. Chung sima bo Google wo chung pah le kau gboi ya. Kauphi pho, 50 percent tong ou, gboimo pho 50 percent tong ou. Are mi chung sima nai di, church wo pho se bo AI hahsoing thanng ha. German no se, sakhouh ye tong si ou, AI ni deing se, prochar khe yag tong si ou. Prochar khemo le, je brouh Phola Kthar bai khe da khe nai brao ni samung se. AI ni samung ya. Bodei khe se robot rao bai khe se, brouh no prochar khe yag thanng ha. Amang thouh phi ya, bo robot ni deing yo se, benediction, paithoh ni keha sraboma asirbad, srabo rimo benediction pho, AI ni deing yo se khe yagphi tong si ou, Germany yo se abo khemo nuh ou. Bodei khe se bo technology se church wo hahsoing thanng ha. Aro ni pastor keha no sroh mi, future wo bo, AI deing yo, abo kuarenouh rao wo tre gbau nai de, hing song. Bung sa ou, future wo le, kuarenouh pho pastor rao ni zaga wo, procharoh rao ni zaga wo, bo AI se zaga la thanng nai se, are se, abo keha pastor sa tong ou. Chung are khe chung uaingsouh na, bari dangerous, bari krima sa se. AI technology se prochar khe naima ong ye bahcha tong ha. AI se Bible phrung naima ong ye bahcha tong ha. Are mi bo joto rao le kmang nai, brouh rao no hamyama jila khaoh bai tuithe tinang nai se. Kauphi jila khaoh bai, tuidul tinang nai se. Bodei khe se brouh rao ni simoma gbamo ni deing yo se, hamyama jila khaoh bai tuiruh tuiruh ye thanng nai di, bo AI no ang hamya hing sa tong ya se. AI ni deing yo taihu sa ha, gbangma lama subida, kláima kma samung rao chung khe mai ha. Kláima ma information rao chung sikhouh ye lamai ha. Bo se gbangma zaga le abo AI kaham ongpai ya. Spiritual samung rao le abo AI le samung tangmai ya. Bo se brouh rao spiritual rao pho se abo AI no, samung wo phrung ye tongma rao chung. Bodei khe se brouh ni gian buddhi singrungma churuh le hamyama jila khaoh bai se poi tong ha. Iyar mi bo joto rao pho kmai sing khe, paithohmo ni jora sampha tongmo ni mthaima rao se. Kebrima le kmai sing khe, sign of evangelism. Khupor kaham pho ha manang wo se khaih ba. Chung bai le kautang keha chung pore na. Mathai songkhol 24 ni 14. Akhe bo ha ni kautma kaham no purthimbi manang wo joto jati khnasrao ye sakhouh yagpai khle, arphuh se paithohmo sal le souhphai nai. Nai di ro chung kma mai, paithohmo sal le phuh souhphai nai sing khe, kautma kaham no purthimbi manang wo joto jati khnasrao ye sakhouhpai yag phuh se paithohmo ni jora le ong nai, hing ye sa. Iyar mi chung are khe uaingsouh nai khe na, kautma kaham le brekhe ha manang wo ksaih tong. Brekhe ksaih tong sing khe, nai di, social media ni deing yo, TV ni deing yo, ne internet ni deing yo, bo YouTube ni deing yo, bodei khe se ha manang wo ksaih tong ha. Ha manang jati manang wo khupor kaham le khna tong ha. Bodei khe se to chung uaingsouh nai khe na, asuh khe khupor kaham le do ye ksaih tong sa. To chung are khe uaingsouh na, evangelist rao berai ye sakhouhmo hlai, bo social media ni deing se khupor kaham le ksaih ou. Ksaih ya de ne. Bo YouTube ni deing yo, internet ni deing yo, TV ni deing yo, jeter jat ni deing yo se khupor kaham le ksaih ye. Bodei khe se khupor kaham le ha manang wo khnasrao tong sa, possible ongmo jora ong ye tong ha. Ong se are khe uaingsouh na, bo bele kautang keha chung pore na. Joshua mam song sama ni tang sni. Nai di, bung le chumui bai se phaikhlainaiha, akhe joto brouh se bung no nuh nai, bung no chausinai rao pho joto se nuh nai, akhe jati boi jati boi se bung tma khe phai nu hing ye uana saopai nai, abo dei no ongsi thou. Amen. Nai di, bo kautma le kmai khe, Jisu Khristo bung second coming phai phuh le, ha ni brouh joto nuh nai hingmo ni kautma se. Brekhe nuh nai chini question chouhphai ou. Jisu Khristo rom di bung Jerusalem wo phai ha, chumui ni deing yo bung phai ha. Ha ni brouh le brekhe nuh nai sing khe, brekhe possible ong mi ha ni brouh joto nuh nai mo khe. To chung nuh ne news ni deing yo, internet ni deing yo ne, social media ni deing yo, YouTube ni deing yo, chung nuhmai ou ne. Live telecast ong nai se. Bodei khe chung sitma, Jisu Khristo taoh wo Jerusalem phaiphi thanng pho, bodei khe live telecast ni deing yo, TV ni deing yo, internet ni deing yo, social media ni deing yo, joto brouh nuh nai se. Iyar mi chung sitma, 50 bosor ni skang wo Jisu Khristo phai thanng mi sing khe, bo kautma pura ong nai ya ne. Mami aphuh le bodei khe social media kroi khou ne, TV se kroi khou, 50 bosor skang wo le. Bo to chung are khe uaingsouh nai na. Jokhon Jisu Khristo phai thanng khe live telecast ong nai se. Ha ni brouh joto nuh nai se. Iyar mi chung sitma nai di, bo joto rao pho possible ongmo jora souhphai tong ha. Amo tho khe te ka bel kautang keha chung pore na. Phusplomom song sungchi sama ni tang sku. Tma ong mi saltham sajaha joto ha ni, joto jati, joto dopha, akhe juda juda kau sanai rao, brao ni kthoi mmang no naihih tong ou, are pho hakhouh wo pho ni yachaoh ya. Bo pho ni kthoi mmang sing khe bo le, paithohmo ni jora wo, knoi duari rao phai nai se. Keha le Elio hingmo bo se, tre keha le Musi dongnaiha, Inok dongnaiha chung samai ya, bo se keha le chung sikhouhmai ou Elio duari phai nai se. Brao no búthaih se, brao ni kthoi mmang no saltham sajaha ni jora wo, ha ni joto brouh, ha ni joto dopha rao nai nai se. Abo dei khe naimo possible le brekhe mai mi sing khe, bo no taoh samo. Live telecast, internet, social media, abo ni deing yo se brao ni kthoimo no ha ni joto brouh nuh nai se. Iyar mi chung sima ni taoh wo, khupor kaham le bodei khe no ksaih ye tong nou. Ha ni brouh ha thouh souhmo se bo social media ni deing yo, bo TV ni deing yo, YouTube ni deing yo, internet ni deing yo, khupor kaham le ksaih ye tong chung. Iyar mi chung sima di, paithohmo ni jora wo chung le bahcha tong se. Khupor kaham pho ha mano khna srao ye ma kroi kha. Joto se khna ou, yachaoh ye lai ya se. Phola ni khunju bai khe ye, khna ya no panda se brouh rao yachaoh ye lai ya. Abo se khna ye ma kroi kha. Joto se khna ou. Iyar mi bo joto rao, bodei khe ongmaimo rao le kmai sing khe, paithohmo ni jora sampha tongmo ni mthaima se. Last point kebama le kmai sing khe, mondung pho ni kaurkeh. Tongmo le kautang khe je pore na. Mathai songkhol phehbroi ni tangkhol phehchini ni chi yo tangkhol phehchitham. Mondung pho no nai ye bichi ye la di. Abo ni bdeih rao roima ongsa ye blai rtom sa khe, nrao satongbla le souhphai sa ha hing ye si di. Abo dei no nrao bo joto ongmo rao no nuh phuh khe, Jisu le phainaiha doka wo se bahcha ye tongphai ha hing ye nrao si di. Nai di ro chung kma mai sing khe, mondung phang se roima khe blai rtom sa thanng sing khe, satongbla le nang souhphai ha hing si ou ne. Abo dei khe se, bodei khe ong ha sing khe, Jisu le phainaiha doka lama se bahcha tongphai ha hing nrao si di. Nai di bo mondung phang le kma sing khe, Israel ni kautma se. Israel se bahcha ha sing khe, nrao siri Jisu Khristo le phai nai se. Nai di, bo bini kautma le bari ktorma chung nai ami next class wo se bo mondopha ni kaurkeh ni kautma no chung detail khe chung sanalma chung. Yar mi chung sikhouh mai ha, kebama point no chung nai ha, Jisu Khristo phaima le doka lama wo souhphai tong ha. Mami, joto suh Bible ni prophecy, Bible ni sasaomo kautma no le pura khuphai tong ou, mara. Yar mi chung khathoinai no chung tma khe nai se khe, phola wo spiritual life wo chung le zai khe chung naisaoh tongma se. Rapture bo panda chung le zai usa tongma se. Amo no chung uaingsouhthai le kmai sing khe, chini tongmung akol hamya, chini bkha kthar bai khe Jisu Khristo no uaingsouh naisaoh tongmani jora khe souhphai. Yar mi nrao mchinai asa khe ou, tini bai khe Theatha ni Isor ni kautma salaimo, gothomo bai changmo tong ye Isor chung no srabo kta khe di. Khakchang ha.